جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خبر شامل کرنے ہیں ملتان توں، ایس ڈی پی سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے سیکرٹریٹ توں۔ شہزاد شیخ، سٹی صدر میلسی، نعیم خان ڈاہ دی قیادت دے وچ اور فیاض خان جوئیہ دی قیادت دے وچ نوٹیفکیشن گھدا اور اپݨے اچھے خیالات دا ثبوت ݙتا۔ اپݨی تمام قیادت دے نال، اپݨے تمام دوستاں دے نال، اپݨی تمام باڈی دے نال سیکرٹریٹ ملتان دے وچ تشریف گھن کے آئے۔ شہزاد شیخ نے رانا فراز احمد نون، سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی چیئرمین دے کولوں نوٹیفکیشن وی گھدا اور انہاں دے نال خوشی دا اظہار وی کیتا اور اپݨے تمام خیالات دا اظہار کیتا۔ تمام شہزاد شیخ دا کیا آکھݨا ہئی ایں موقع دے اتے رانا فراز احمد نون صاحب سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے چیئرمین دے بارے دے وچ اور فیاض خان جوئیہ دے بارے چ اور باقی تمام دوستاں دے بارے چ؟ سݨدے ہیں شہزاد شیخ سٹی صدر ایس ڈی پی سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی میلسی دی زبانی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب توں پہلے میں جھوک ٹی وی آلاں دا شکریہ ادا کریساں کہ انہاں نے میکوں موقع ݙتے میں اپݨے خیالات دا اظہار کراں۔ اس توں بعد سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی دے سربراہ رانا فراز نون صاحب، صوبائی رہنما نعیم احمد خان ڈاہ صاحب، ضلعی صدر فیاض خان جوئیہ صاحب اور جتنے وی دوست احباب پہلے توں اتھاں موجود بیٹھے ہن اور جیڑھے دوست احباب میرے نال تشریف گھن کے آئے ہن، میں انہاں ساراں دا اپݨا شکریہ ادا کرینداں کہ انہاں میری بہت زیادہ حوصلہ افزائی کیتی ہے اور میکوں سٹی صدر میلسی دے عہدے توں نوازا ہے اور انشاءاللہ میں اپݨے سارے دوستاں نال مل کے اور اپݨے جیڑھی میکوں رانا فراز نون صاحب دی قیادت دے وچ جیڑھی وی اپݨا میکوں ٹاسک ݙتا ویسی، انشاءاللہ ٹاسک ݙتا ویسی، میں اوکوں احسن طریقے نال انجام ݙیساں۔ اور اس توں بعد جتنے وی میرے دوست احباب ہن، میرے نال مل کے انشاءاللہ اپݨے تعاون کوں یقینی بݨیسن۔ ہیلو گائز، سبسکرائب کریں میرے اس چینل کو اور پاس میں بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ کو مل سکیں میری اپڈیٹس سب سے پہلے۔